जिन्‍बा मुला। है, चु धुइरी विशेष लसी तिनीला परमेश्‍वरला छोन्‍बो वचन य्‍हाङसे रोमीला किताबग्‍यामसे, रोमीला पत्रग्‍यामसे ङाइ ह्राङनीदा घोना म्‍हाइला मुला। रोमी 12 अध्यायला लगभग य्‍हाङ 9 हेन्‍से 21 तोनाला वचन खण्ड तिनी य्‍हाङसे च्‍यासेला मुला। हालेलुया। रोमीला पत्र पावल प्रेरितसे भ्रिबा रोम राज्‍यला लागिरी, रोमीगदे, रोम य्‍हुल्‍सारी मुबा विश्‍वासीगदेला लागिरी भ्रिबा पत्र हिन्‍ना। तिनी य्‍हाङ जम्‍बुलिङ न्‍हङनोन खम्‍सी सिबा जम्‍मान जाति, जम्‍मान य्‍हुलबा लागिरी हिन्‍ना। हालेलुया। अनि परमेश्‍वरला जो वचन, तिनीला वचनला शीर्षकनोन य्‍हाङला तामाङ बाइबल च्‍याजी जम स्‍य्‍हान्‍दोदा माया लउ। हालेलुया। य्‍हाङसे, ह्राङसे ह्राङदा भन्‍दा अर्गुदा माया लतोःबा तिनीला वचनला शीर्षक। हालेलुया। य्‍हाङसे अर्गुदा माया लतोःबा अथवा तामाङ ग्‍योइरी पाङ्तोःबा स्‍य्‍हान्‍दोदा माया लतोःबा। हालेलुया। तिनी य्‍हाङसे हालदा माया लबान मुला। चु वचनग्‍याम च्‍यागे। तला ह्राङनीला गुङरी य्‍हाङला तामाङ नयाँ करार, चु छार कबुल वचन मुला। चु वचनग्‍याम ङाइ ह्राङनीदा तिनी थेःना लसेल मुला। विशेष लसी रोमीला किताब 12 अध्यायला 9 हेन्‍से 21 तोना ङाइ ह्राङनीदा पढब लसी थेःना लसेल मुला। के अरे, 20, 21 तोना है। जो तामाङग्‍यामसेन ङाइ ह्राङनीदा थेःना लला। ह्राङनी जुन जुन ग्‍लारी मुला थेदे ग्‍लाग्‍यामसे है, च्‍यास्‍युगो ह्राङ ह्राङला बाइबलरी ह्राङनी जे तामाङदङ घोबारी भिसम रोमीला किताब है, रोमी 12 अध्यायला 9 हेन्‍से 21 अन्तिमधोना य्‍हाङ पढ्‍लाई। ह्राङनीला लागिरी, य्‍हाङ जम्‍मानला लागिरी तिनी परमेश्‍वरला छोन्‍बो वचन ङा पढ्‍लाला। चुह्रङ् लसी भ्रिबा मुला चुरी, एनीगदेसे सुङसे जे आहिन, तर सेमहेन्‍से माया लउ। ओच्‍छे जुन ताम आज्‍यबा मुला, थे तामला संगतोन आलउ, तर जुन ताम ज्‍यबा मुला, सदन थे तामला लिच्‍छा भ्रउ। ज्‍योज्‍यो आले नाना आङागदे, ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा न्‍हङरी माया लबा ह्रङ् लसी जम्‍मादान माया लउ। ओच्‍छे एनीगदेदा लबा मान भन्‍दा स्‍य्‍हान्‍दोगदेदा, स्‍य्‍हान्‍दोदा झन ल्‍हानान मान लउ। एनीगदे आब्‍लेना ज्‍यना लसी सदन झान्‍सी गे लउ, ओच्‍छे सेमहेन्‍सेन परमेश्‍वरदा तेन्‍गो, अथवा परमेश्‍वरदा म्‍हुइगो लउ। एनीगदेसे जुकजुकधोनाला जुनी याङ्ला भिसी लबा आशरी ताङ्‍गो, ओच्‍छे जस्‍तोन दुख नातोःसै ताङ्सी, जस्‍तोन दुख नातोःसै सदन नासी प्रार्थना लसी चिउ। 13 पद, परमेश्‍वरला म्‍हिगदेदा खाँचो तबा धुइरी ह्रो लउ, ओच्‍छे ह्राङला दिमरी खबा डोन्‍बोदा ज्‍यना लसी क्‍योङ्‍गो। सत्‍कार लउ, सेवा सत्‍कार लउ भिबा मुला। जर्दिरी, एनीगदेदा दुख पिन्‍बा म्‍हिगदेदा मोलम पिन्‍गो। एनीगदेदा केबागदेदा बरु मोलम पिन्‍गो। ताङ्‍बा म्‍हिगदेदेन छ्‌याम एनीगदेएनोन ताङ्‍गो, ओच्‍छे दुख नासी क्राबा म्‍हिगदेदेन छ्‌याम एनीगदेएनोन क्रागो। जम्‍मान म्‍हिगदेदेन छ्‌याम ढिक्‍सी चिउ। एनीगदेसे खाइमै घमण्‍ड आलउ, तर सोजो म्‍हिगदेदेन छ्‌याम भ्रउ, ओच्‍छे ह्राङसे ह्राङदान घ्रेन म्‍हि आस्‍होउ। खालैसे आज्‍यबा लजी भिदेमा एनीगदेसे थेदा आज्‍यबा आलउ, बरु जम्‍मान म्‍हिगदेसे ज्‍यबा, ज्‍यबा भिसी म्‍हन्‍बा तामरी जे भ्रउ। खम्‍तेधोना एनीगदे जम्‍मान म्‍हिगदेदेन छ्‌याम ढिक्‍सी चिउ। ङाला सेम निबा ह्रोगदे, एनीगदे ह्राङसे खाइमै खालैदेन छ्‌याम बदला आकिन्‍गो, तर परमेश्‍वरदान जिम्‍मा पिन्‍गो। तिग्‍दा भिसम वचनरीनोन चुह्रङ् लसी भ्रिबा मुला, बदला किन्‍बा गे ङाला हिन्‍ना, ङाइनोन थेनीगदेदा बदला किन्‍ना भिसी परमप्रभुसे सुङ्बा मुला। बरु एला सत्तुर ख्रेन्‍बा फुइबा मुसम थेदा चबा थुङ्बा पिन्‍गो। थेह्रङ् लजी भिसम एला सत्तुर ह्राङनोन पेःला। एनीगदे आज्‍यबा गे लबागदेदेन छ्‌याम, एनीगदे आज्‍यबा गे लबा म्‍हिगदेदेन छ्‌याम आभ्रउ। एनीगदे आज्‍यबा गे लबा म्‍हिदेन छ्‌याम आभ्रेगो, बरु ज्‍यबा गे लसी थेनीगदेदेन छ्‌याम ढागो। हालेलुया। परमेश्‍वरला वचन पढबले सेन लबा लागिरी य्‍हाङ जम्‍मादा परमेश्‍वर मोलमदोन स्‍युगै। विशेष है चुरी तामाङ ग्‍योइरी य्‍हाङसे सरसर्ती च्‍यामा य्‍हाङसे म्राङ्जी कि य्‍हाङसे अर्गुदा माया लतोःबा। ह्राङदा भन्दा बढी अर्गुदा माया लतोःबा। विचार लई य्‍हाङसे तिनी चु वचनसे सुङ्बा अन्‍छार य्‍हाङसे गाते माया लमुला स्‍य्‍हान्‍दोदा। अनि चुरी अचम्‍मला ताम जा तिग मुला भिसम एला सत्तुर फोख्रेन्‍बा मुसम चबा थुङ्बा पिन्‍गो। फुइबा मुसम फुइसी पिन्‍गो, ख्रेन्‍बा मुसम कान स्‍होसी पिन्‍गो। तिनी य्‍हाङसे चु लखम्‍ला। सत्तुरलाम ताम क्‍यार निगै। तिनी य्‍हाङ ख्रीष्‍ट येशूरी विश्‍वास लबागदेन गिसी अर्गुदा हेला लबा, गिसी अर्गुदा घृणा लबा, गिसी अर्गुदा एला चु ठिक आरे, ङाला चु ठिक आरे है भिसी य्‍हाङ बोमोरी डहारी ल्‍हानान म्‍हिगदे भ्रबा चु समय चु धुइ मुला। दान्‍दे च्‍याजी भिसम चु जम्‍बुलिङरी गिसी अर्गुदा मान लबा, गिसी अर्गुदा माया लबा तामगदे म्‍हासी निबान मुला। हिन्‍बाम चु प्रभु येशू ख्रीष्‍टसे सुङ्बा मुला, परमेश्‍वरला चु मत्तीला किताब है, 24 जे क्‍यार च्‍याजी, 26 तारिखगा च्‍याजी भिसम दारेम अन्‍तिमला दिनगदेरी जम्‍मासे गिसी अर्गुदा माया लबा ख्‍लाला। माया चा म्‍हासी निला, थेतबासेलमा गिसी अर्गुदा घृणा लला, हेला लला भिसी प्रभुसे सुङ्बा मुला। थे बचन, थे ताम चा चु जम्‍माले पूरा तसी निबान मुला ते। दान्‍दे य्‍हाङसे घोतोःबा ताम चा तिग मुला भिसम, चुरी एनीगदेसे सुङसे जे आहिन, सेमहेन्‍से माया लउ अर्गुदा। है, गाते समय य्‍हाङ सुङसे चा, अब ङाला आले, ङाला आङा, ङाला आबा, ङाला आमा, है, य्‍हाङसे ल्‍हानान सुङसे चा एकदम माया लबा स्‍होबा, तर य्‍हाङला व्यवहार य्‍हाङला सेम चा अर्गुन तबा मुला है। य्‍हाङसे आदर लबारी आम्‍हाइबा, अर्गुदा माया लबारी आम्‍हाइबा तामगदे मुला। थेतबाला चुरी पावलसे सुङ्बान मुला, परमेश्‍वरला बचनरी, परमेश्‍वरला आत्‍माला प्रेरणारी एसे सुङसे जे आहिन, सेमहेन्‍से माया लउ। सेमहेन्‍से माया लउ। जुन ताम आज्‍यबा मुला, थे ताम चा एसे आलउ। थे तामला लिच्‍छा एनी आभ्रउ। जुन ताम ज्‍यबा मुला, थे तामला लिच्‍छा जे भ्रउ। हालेलुया। तिनी य्‍हाङसे खजिबा ताम आज्‍यबा हिन्‍ना, खजिबा ताम ज्‍यबा हिन्‍ना, चु जम्‍मान फेबा थे आम्‍बा ज्ञान बुद्धि परमेश्‍वर तिनी य्‍हाङदा दोन्‍बा मुला। परमेश्‍वरसे तिनी य्‍हाङदा थे जम्‍मान ताम घोना लबा मुला। थे चु ताम य्‍हाङसे घोतोःमुला, थे तबान आबा चुरी पाङ्मुला। आज्‍यबा तामला एन्‍से संगतनोन आलउ, थेदेन छ्‌याम भ्रनोन आभ्रउ, आनइबा तामला लिच्‍छा भ्रनोन आभ्रउ है। तर जुन ताम ज्‍यबा मुला, जुन ताम परमेश्‍वरदा सेम निमुला, थे तामला लिच्‍छा चा एनी भ्रउ। थे तामला लिच्‍छा जे खेन एनी भ्रउ। चुरी थेह्रङ् लसी पाङ्मुला। ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा न्‍हङरी लबा ह्रङ्‌बान माया एनीगदेसे गिसी अर्गुदा माया लउ। ह्राङलान ज्‍योज्‍यो आले, ह्राङलान नाना आङा चेकेन माया लबा आहिन, अर्गुगदेदा, स्‍य्‍हान्‍दो म्‍हिगदेदाएनोन माया लउ भिसी चुरी परमेश्‍वरला बचनसे सुङ्मुला। है, चु माया चा तिनी जम्‍बुलिङरी म्‍हासी निमुला, प्रेम चा जम्‍बुलिङरी म्‍हासी निमुला। परमेश्‍वरसे जसरी माया लमुला, थेह्रङ् लसी य्‍हाङसेनोन गिसी अर्गुदा माया लतोःबा ताम चुरी परमेश्‍वरला बचनसे पाङ्‌बान मुला। है, अनि ओच्‍छे एनीगदेदा, एनीगदेसे ह्राङदा लबा मान जे म्‍हाइबा आहिन, तर स्‍य्‍हान्‍दोदा मान लउ। तिनी ल्‍हानान म्‍हिगदे ङा ह्रङ्‌बा खालै आरे, ङा चे ठीक मुला, ङाइ जे खेन ज्‍यबा लमुला, ह्राङदा चे मान लबा है, ह्राङनोन घ्रेन दोबा। ह्राङसे ह्राङदान ङा ए त भयङ्कर प्रचारक, भयङ्कर शिक्षक, औ ङा ह्रङ्‌बा अगमवक्ता खालै आरे है। थेह्रङ्‌ले भ्रबा चु जम्‍बुलिङ ल्‍हानान म्‍हिगदे म्राङ्बान मुला, तर थेनोन तबा लमा चु धुइरीन थे मुबाइ लमा चुरी पावलसे सुङ्बान मुला कि एनीगदे ह्राङदा मान लबा आहिन, ह्राङसे ह्राङदा मान लबा आहिन, तर स्‍य्‍हान्‍दोदा मान लउ, स्‍य्‍हान्‍दोदा सम्‍मान लउ, स्‍य्‍हान्‍दोदा आदर लउ भिसी तिनी प्रभुला बचनसे य्‍हाङदा लोप्‍बान मुला। एनीगदेसे अर्गु ताम चा तिग मुला भिसम, एनीगदे झन्‍सी गे लउ, ओच्‍छे सेमहेन्‍सेन परमेश्‍वरदा तेन्‍गो। हालेलुया। य्‍हाङला जुन जुन गे मुला, थे गे लमानोन सेमहेन्‍से लतोःबा, ताङ्सी ताङ्सी लतोःबा, हैन? एकदम झन्‍सी लतोःबा। दाते गाते समयरी दाते च्‍याजी भिसम म्‍हिगदे ह्राङला गे लबाला लागिरी ब्‍लेक्‍कु दोबा, है? परमेश्‍वरला बचन प्रचार लबा गे मुगासे प्रचार लतोःबा, वाइ कोबा गे लसी वाइ कोतोःबा, प्रशंसा फुल्‍बाइ प्रशंसा लतोःबा, बचन पाङ्‌बाइ बचन पाङ्‌बा गे लतोःबा, ह्राङ ह्राङला जुन जुन गे मुला, थे गे झन्‍सी लतोःबा ताम तिनी चु बचनसे य्‍हाङदा लोप्‍बान मुला। जब य्‍हाङ झन्‍ना, जब य्‍हाङ जाँगरिलो तला, य्‍हाङ जागो टिसी प्रभुला गे लबारी य्‍हाङ तयार तला नि, जब थे ग्‍लारी चा परमेश्‍वरला शक्तिशाली गेगा तसेन मुला, परमेश्‍वरला आत्‍मै ह्रो लसेन मुला। चुरी थेह्रङ् लसी सुङ्बा मुला। अर्गु ताम एनीगदेसे है 12री मुला है, एनीगदेसे जुग जुगधोनाला जुनी याङ्ला भिसी लबा आशरी ताङ्‍गो। हालेलुया। य्‍हाङला आशा भिबा चा चुरी याङ्बा जीवन आहिन, चुरी याङ्बा दिम आहिन, चुरी याङ्बा जग्गा आहिन, चुरी याङ्बा सम्‍पत्ति आहिन। चु जीवन चा जुग जुगधोनाला जीवन, जुनी जुनीधोना जीवन, अनन्त जीवन हिन्‍ना। खाइमै नाश आतबा जीवन हिन्‍ना। थे जीवन चा येशूरी विश्‍वासले य्‍हाङला याङ्ला भिसी य्‍हाङसे आश लमुला। थे आशरी चा य्‍हाङ ताङ्तोःबा सेल मुला। हालेलुया। दादी य्‍हाङ येशूरी विश्‍वास लजी, येशूरी ग्रहण लजी, बप्‍तिस्‍मा किन्‍जी, हैन? य्‍हाङ प्रचारक दोजी, अगमवक्ता दोजी, अथवा पास्टर दोजी, तर पूर्ण उद्धार मुक्ति चा य्‍हाङ चु शरीररी मुबा धुइरी आयाङ्मुला। थे जुग जुगला जुनी, थे जुनी चा जब य्‍हाङ चु शरीरग्‍याम फेला नि, आत्‍मारी याङ्सेल मुला। थे आत्‍माला जुनीरी याङ्ला भिसी लबा आशरी चा य्‍हाङ ताङ्तोःसेल मुला। हालेलुया। तिनी चु जम्‍बुलिङरी य्‍हाङ हाइह्रङ्‌ले ताङ्‌बान मुला। अर्गु ताम चा अर्गु तिग मुला भिसम, ह्राङसे लबा थे जुग जुगधोना याङ्ला भिबा आशरी ताङ्सी, जुनी याङ्ला भिबा तामरी ताङ्सी चिउ, है, ताङ्सी चिउ। अदासी अर्गु ताम चा तिग मुला भिसम, एनीगदे जस्‍तोन दुःख तसै नासी, झन्‍सी प्रार्थना लउ। हालेलुया। जस्‍तोन दुःख तसै, है, नेपालीरी च्‍याजी तिग मुला, आफ्नो आशामा आनन्द गर, सङ्घर्षमा धैर्य धारण गर, प्रार्थनामा निरन्तर लागिरह। हालेलुया। चुरी य्‍हाङला प्रभुला तामाङ ग्‍योइरी चा तिग मुला भिसम, ह्राङसे लबा आशारी ताङ्सी चिउ, जुकजुकला जुनी याङ्ला भिबा तामरी ताङ्सी चिउ। हालेलुया। ओह्रङ् लसीन एनीगदे, है, जस्‍तोन दुःख तसै नासी सदन प्रार्थना लसी चितोःबा य्‍हाङ। है, य्‍हाङ एकदम ज्‍यबा तजी, परमेश्‍वरसे सुख, शान्ति, आनन्द बे जीवनरी रोग आरे, है, अनिकाल आरे, पैसा मुला, जम्‍मान मुला, प्रभु धन्यवाद, ओ धन्यवाद, प्रभु धन्यवाद। जब य्‍हाङला जीवनरी पैसा बेवान निला, जब चबा थुङ्बा कान बेवान निला, जब समस्या तला, जब रोग आर्ला रे, थे बेजा प्रभुदा धन्यवाद आपिन। प्रभुसे भाइ य्‍हाङला प्रार्थना आसान भो दिला। चु सँगै य्‍हाङदा हामुला, य्‍हाङ मिलुइदा हामुला। च्‍यागो, थे अवस्थारी तिनी चु बचनसे य्‍हाङदा तिग पाङ्बा छ? आफ्नो आशामा, ह्राङसे लबा आशारी ताङ्सी चिउ, स्‍वर्गरी जुकजुकधोना चिम्‍याङ्ला भिबा तामरी ताङ्सी चिउ। थे जुनी चा येशूदेन छ्‌याम मुला। य्‍हाङ येशूदेन छ्‌याम गिक तबासे लमा थे जुनी य्‍हाङसे याङ्सेला मुला। थे आशारी य्‍हाङ ताङ्तोःबा। हालेलुया। थे आशारी य्‍हाङ ताङ्तोःबा। अनि सदन ह्राङसे जस्‍तोन दुःख तसै नासी प्रभुला, है, प्रभुदेन छ्‌याम प्रार्थना लतोःबा, है, चु बडो ताङ्बा ताम, उत्साहला ताम परमेश्‍वर तिनी य्‍हाङदा सुङ्बान मुला। ज्‍योज्‍यो आले नाना आङागदे, परमेश्‍वरला बचनग्‍यामसे य्‍हाङसे याङ्तोःबा, किन्‍तोःबा ताम चा चु हिन्‍ना। य्‍हाङदा जस्‍तोन दुःख तगै, चाहे अभाव तगै, चाहे खाँचो तगै, चाहे शरीररी रोग तगै, चाहे समस्या तगै, है, चाहे खाइमै आफन्‍बा रोगसे स्‍याप्‍गै, तर य्‍हाङ परमेश्‍वररी ताङ्तोःबा। हालेलुया। तिनी स्‍य्‍हान्‍दोदा माया लबा म्‍हिगदे चा सदन ताङ्सेला मुला। आमेन। चाहे मुगै चाहे आरेगै, थेरी ताङ्तोःबा य्‍हाङ, थेरी ताङ्तोःबा। तिनी चु बचनसेन ताइ पाङ्‌मुला, तिनी य्‍हाङला आशा भरोसा भिबा चा जुकजुकधोना चिबा आशा हिन्‍ना। हालेलुया। थे आशा, थे जीवन चा येशूरी मुला। थे जुकजुकला जुनी, थे हाइमै नाश आतबा जुनी चा येशू ख्रीष्‍टरी मुला। तिनी य्‍हाङसे येशूरी विश्‍वास लबा मुला। आमेन। येशूरी विश्‍वास लबा मुला। थेतबासेलमा पावल प्रेरित सुङ्बान मुला, एनीगदे ह्राङला आशारी ताङ्‍गो, जस्‍तोन दुःख तसै नासी चिउ, अनि प्रार्थना निरन्तर लसी चिउ। चुरी गोर सोम ताम सुङ्बान मुला, 12 पदरी। हालेलुया। य्‍हाङसे लबा आशा, स्‍वर्गरी निबा आशा, य्‍हाङसे लबा आशा, खाइमै आसिबा आशा, थे आशा येशूदेन छ्‌याम मुला, येशूदेन गिक तसी तिनी य्‍हाङसे याङ्सेला मुला। आमेन। थे आशारी ताङ्‍बा म्‍हिगदे चा जस्‍तोन दुःख तसै नासी चितोःमुला य्‍हाङ, नासी चितोःमुला, अनि सदन जान्‍सी प्रार्थना लतोःमुला। आमेन। सदन जान्‍सी य्‍हाङ प्रार्थना। तिनी चु जम्‍बुलिङरी ल्‍हानान म्‍हिगदे य्‍हाङसे म्राङ्बान मुला। चुरी एकदम ङान पास्टर, ङा ह्रङ्बा म्‍हि हालै आरे भिबा म्‍हिगदेन दाते दुष्‍ट शैतानसे फसब लबान मुला, च्‍यागो, लोभरी फसब लबान मुला, है, ह्राङला जग्‍गा, टोगोलगी जग्‍गारी दिमरी फसब तबान मुला, है, जग्‍गाला य्‍हाङला सेवकाई, य्‍हाङला सेवकाई चा थे जग्‍गा धन पैसारी आहिन, य्‍हाङला सेवकाई चा येशूरी। हालेलुया। य्‍हाङला विश्‍वासला जग, य्‍हाङला सेवकाईला जग येशू ख्रीष्‍ट हिन्‍ना। ह्राङला विश्‍वासला जग येशू ख्रीष्‍ट हिन्‍ना। ह्राङला विश्‍वासला जग थे 4 आना जग्‍गा, 2 आना जग्‍गा, 3 आना जग्‍गा, 1 रोपनी जग्‍गा आहिन। बङ्गला दिम आहिन। दाते ल्‍हानान क्रिस्चियनगदे दिम आरेसम, ए, चु गरिब पास्टर चिम, चु गरिब चिम, चु गे आखेल्‍बा पास्टर चिम भिमुला। तर प्रभुला बचनरी चा जुन म्‍हि गरिब गोचान लना नि, थे म्‍हि चा स्‍वर्गरी म्‍हरला दिमरी चिबा म्‍हि हिन्‍ना। हालेलुया। आमेन। येशूसे सुङ्बा मुला, येशू ख्रीष्‍टसे, धनी, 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 धनी म्‍हिदा स्‍वर्गला य्‍हुलरी वाङ्बारी भन्‍दा धापला मीरी ऊँटदा अथवा मुइदा वाङ्बारी सजिलो तल्‍लो। च्‍यागो, थेतबासेलमा परमेश्‍वरला बचनरी चा तिग पाङ्‌मुला भिसम य्‍हाङला आशा चा स्‍वर्गला दिमरी निबा। हालेलुया। स्‍वर्ग राज्‍यला दिमरी निबा हिन्‍ना। ङाइ चु पाङ्‌मा नाम दाबी य्‍हाङला दिम आतोः, वर आतोः, कान आतोः, चा आतोः भिबा आहिन। ओजा तोःला। परमेश्‍वरला बचनरी येशूसे सुङ्बा मुला, म्‍हि चबा स्‍हेसे कानदेन गेङसे क्‍युइसे जे आसो, परमेश्‍वरला स्‍य्‍हालग्‍याम थोन्‍बा बचनसे सोला भिसी पाङ्‌मुला। हालेलुया। जब य्‍हाङला आशा परमेश्‍वररी तला, जब य्‍हाङला भरोसा येशू ख्रीष्‍टरी तला, तब य्‍हाङदा कुनै चिजला अभाव बारे, कुनै चिजला समस्या आठ्योबा आतसेला मुला। थेतबासेलमा चुरी बचनरी पाङ्‌बान मुला, आफ्नो आशामा आनन्द गर, सङ्कष्टमा धैर्य धारण गर, प्रार्थनामा निरन्तर लागिरहौ। ह्राङला आशारी ताङ्‍गो। जस्‍तोन दुःख तसै नासी चिउ। प्रार्थना लसी सदन चिउ। हालेलुया। य्‍हाङला जीवन प्रार्थना जीवन ततोःबा। य्‍हाङला जीवन गिकसे अर्गुदा माया लबा जीवन ततोःबा। अनि चुरी अर्को तिग मुला भिसम परमेश्‍वरला म्‍हिगदेदा खाँचो तबा धुइरी ह्रो लउ। येशूरी विश्‍वास लबागदेदा, छिमेकीगदेदा खाँचो तबा धुइरी य्‍हाङ ह्रो लबारीन तयार ततोःबा। च्‍यागो, चु प्रार्थना लबा ह्रो तखम्‍ला, बचन प्रचार लबा ह्रो तखम्‍ला, रोगीगदेदा चङ्गाइला प्रार्थना लबा ह्रो तखम्‍ला। तर चुरी पाङ्बा खाँचो भिबा चा खास भौतिक चिजलानोन हिन्‍ना, हैन? थेरी चबा स्‍हे आरेसम चबा स्‍हे पिन्‍बारी य्‍हाङ ह्रो लबारी तयार ततोःजी। थेतबासेलमा चुरी पाङ्बा एनीगदे जान्‍सी गे लउ, जान्‍सी प्रार्थना लउ, ल्‍हानान जान्‍सी गे लउ भिबा चुरी, है। जान्‍सी चा जान्‍सी, हैन, झन ल्‍हानान मान लउ, झन जान्‍सी एनीगदे गे लउ, परमेश्‍वरदा तेन्‍गो। होइन? ह्राङला यासे गे लसी परमेश्‍वरला मैगो लतोःबा य्‍हाङसे। थेतबासेलमा जब गे लला नि अर्गुदा ह्रो लआम्‍सेल मुला। हालेलुया। अर्गुदा य्‍हाङसे क्‍योङ्‍बा पिन्‍बान लखम्‍ला। है, चुरी अर्गु ताम चा तिग मुला? 13 ला खरी। ओच्‍छे ह्राङला दिमरी धोखबा डोन्‍बोगदेदा ज्‍यना लसी क्‍योङ्‍बा पिन्‍बा लउ। हालेलुया। ह्राङला दिमरी धोखबा डोन्‍बोगदेदा क्‍योङ्‍बा पिन्‍बाला लागिरी य्‍हाङसे गे लतोःजी, य्‍हाङसे कान सोतोःजी, पैसा कमाब लतोःजी, होइन? आइरक फुइ छ्‌योइबारी, दोन्‍बारी दाबी पैसा सोतोःजी, होइन? य्‍हाङसे आइरक फुइमे आसो, तर टिउ, गे मार, य्‍हाङसे दोन्‍बार आम्‍तोःजी। है त? य्‍हाङला ङाच्‍छा येशूदा आसेबा धुइरी, ङाच्‍छा चु प्रभु येशू ख्रीष्‍टदा ङोआसेबा संसारला जम्‍बुलिङला ठिमरी भ्रबा धुइरी, चु दसैँ भिबा, तिहार भिबा आपेले है, हरेक डोन्‍बोगदेदा टाङ बोर्सी नितोःबा, आइरक बोर्सी नितोःबा, केम बोर्सी नितोःबा, हरेक खालला चु है, चु दसैँ र तिहार य्‍हाङसे 50,000, 60,000, 3 लाख, 4 लाख य्‍हाङ खर्च लबा म्‍हिगदे मुला। सिगो। जब य्‍हाङ प्रभुरी आजी चु टाङ थोपा, चु खालला, जुन खालला आइरक फुइ, चु स्‍योइबा, पुइबा, जम्‍मान ताम य्‍हाङसे ख्‍लातोःमुला। चु चा य्‍हाङसे ख्‍लातोःबा, तर य्‍हाङसे क्‍योङ्‍बा चा क्‍योङ्तोःबा सिगो। सोल्‍बा दोन्‍बा, खाँचोरी परब तबादा पैसा दोन्‍बा, खाँचोरी चामय्‌बादा म्‍ला मुठीनङ अथवा किलोनङ लुसी पिन्‍बा, य्‍हाङसे लतोःबा ह्रो चा चु हिन्‍ना। साँचो परमेश्‍वरसे म्‍हाइबा ताम चा चु हिन्‍ना। सिगो। है, तर य्‍हाङ ल्‍हानान ख्रीष्‍टियानगदे, य्‍हाङ ल्‍हानान प्रचारकगदे, म्‍हिगदे, है, ह्राङ चिबा ग्‍लाला ठेगाना आतना भ्रबा तमुला। अनि दिमरी आबा डोन्‍बो थाह्रङ् लइ क्‍योङ्‍गो य्‍हाङ? हैलामा य्‍हाङ परमेश्‍वरला चुरी वचन पाङ्ला, एनी जान्‍सी प्रार्थना लउ, जान्‍सी गे लउ, दिमरी आबा डोन्‍बोगदेदा क्‍योङ्‍गो, खाँचोरी परब तबागदेदा पिन्‍गो। हो, थे पिन्‍बा लागिरी य्‍हाङसे गे लतोःबा। हालेलुया। वचन प्रचार लबा लसी प्रचार लबा गे लतोःबा, वाइ कोबासे वाइ कोबा गे लतोःबा, म्राङ खबासे खबा गे लतोःबा, दोइ बुइबासे दोइ बुइबा गे लतोःबा, रा छबासे रा छबा गे लतोःबा, जुन जुन लसी गे लला, थे गेग्‍यामसे आबा पैसाग्‍यामसे, दशांशग्‍यामसे, मुठीदानग्‍यामसे, पहिलो फलग्‍यामसे, पहिलो धनग्‍यामसे य्‍हाङसे परमेश्‍वरला सेवा लतोःबा। हालेलुया। परमेश्‍वरला सेवकदा पिन्‍बार लागि य्‍हाङ तयार ततोःबा, थे तयार तबा लागि य्‍हाङ गे लतोःबा। हालेलुया। तिनी चु वचन य्‍हाङदा सुनुन पाङ्मुला। गिसी अर्गुदा सुङसे जे माइला भाइ, सुङसे जे हो, गाई एदा माइला माले, एदा फोक्रेन्‍जीम लउ, ज्‍यबा सोल्‍गो, एदा खाङजीम क्‍वान आरेम क्‍वान बोर्सी नान्‍गो, ज्‍यना लसी, है, ज्‍यबा ज्‍यबा कोट प्‍यान्ट क्‍वान्‍सी फेप्‍गौ, भिसी आतबा य्‍हाङसे। थेतबासेलमा याकूबला किताब मुला, एला विश्‍वासला गेरी म्राङ्तोःसेल मुला। हालेलुया। थे लबाला लागि य्‍हाङ तिनी तयार ततोःजी, प्रार्थना लतोःजी, य्‍हाङला प्रभु येशूसे य्‍हाङला, ह्राङला जीवन पिन्‍सी लबा प्रार्थना ह्रङमान तिनी य्‍हाङसेनोन लतोःसेल मुला। हालेलुया। तिनी चु तामाङ य्‍हुल, य्‍हाङला तामाङ य्‍हुलबागदे ल्‍हानान य्‍हाङला जातिगदे जम्‍मान चु म्‍हङ मुङला बन्‍धनरी चिसी, है, चु म्‍हङ मुङ रोगला बन्‍धनरी टिबा, थोबोसो, न्‍हेसो, फोप्‍सोबा, है, य्‍हाङला, है, स्‍योङला म्‍हङसे स्‍याप्‍जी, गङला म्‍हङसे स्‍याप्‍जी रो, है, नुप्‍ला म्‍हङसे, स्‍यारला म्‍हङसे, चुसे नाङ्सी चिबा थेह्रङ्बा बन्‍धनरी टिबागदेदा य्‍हाङसे तिनी ह्रो लतोःसेन मुला। थे बन्‍धनग्‍याम फेतोःसेन मुला। थे बन्‍धनग्‍याम तेःतोःसेन मुला। हालेलुया। थेला लागिरी तिनी ह्राङदा दमान मुला परमेश्‍वरसे। थेला लागिरी तिनी ङादा दमान मुला परमेश्‍वरसे। य्‍हाङला जातिदा ह्रो लबा लागिरी। हालेलुया। ह्राङसे लबा 5 मिनेट, 1 मिनेट, 30 सेकेन्डना प्रार्थनासे तिनी य्‍हाङला जातिगदे एकदम मुक्ति याङ्सेन मुला। है, य्‍हाङला छे ह्रो भिम चा पैसान पिन्‍बा ह्रो आहिन, म्‍लानोन ग्‍रुस पिन्‍बा ह्रो आहिन, प्रार्थना लबाइन ह्रो हिन्‍ना। हालेलुया। ह्राङला प्रार्थनासे, ह्राङसे लबा परमेश्‍वरदेन छ्‌याम लबा बिन्‍तीसे लमा य्‍हाङला जातिगदे तिनी थार्सेन मुला। य्‍हाङला जातिगदे तिनी मुक्ति याङ्सेन मुला। हालेलुया। थेतबाला य्‍हाङ प्रार्थना लतोःबा। है, हालेलुया। हजुर, अर्को ताम तिग मुला? एनीगदेदा दुःख पिन्‍बा म्‍हिगदेदा मोलम पिन्‍गो। ज्‍योज्‍यो आले नाना आङागदे, पास्टर आबागदे, ह्राङदा दुःख पिन्‍बागदेदा, ह्राङदा उङ्गे लबागदेदा ह्राङसे मोलम पिन्‍हाम्‍जी कि आम्‍जी? य्‍हाङसे मोलम पिन्‍तोःबा। चु बचनरी पाङ्मुला, तिमीहरूलाई सताउने खेदो गर्नेहरूलाई आशीर्वाद बोलिदेऊ। प्रभुला बचनरी चुनोन नुइ पाङ्मुला। है, एनीगदेदा दुःख पिन्‍बागदेदा मोलम पिन्‍गो। थेनीगदेदा आगिगो, थेनीगदेदा सराप आयु। आगिगो चा सराप आयु, बरु थेनीगदेदा मोलम पिन्‍गो। हालेलुया। थेनीगदेदा मोलम पिन्‍गो। प्रार्थना लउ। दादे यम्‍बुरी च्‍याजी भिसम दादे ल्‍हानान य्‍हाङला ख्रीष्‍टियानगदेदा म सराप युबा जातिगदे ल्‍हानान मुला, म्‍हिगदे सिगो। दारेब य्‍हाङला धर्म माइला भिसी लोङ्सी जम्‍मान म्‍हिगदेदा लोङ्मुला, जम्‍मान जातला म्‍हिगदे। ख्रीष्‍टियान बढब तजी देशरी दारेब अर्गु जम्‍मान धर्मगदे चा म्‍हाजी न्‍होङ्जी दारेब जिन्‍जी भिसी लोङ्‌री मुला। थेनी नङ नङ य्‍हाङदा सराप युबान मुला। तर थेन्‍दा य्‍हाङसे मोलम पिन्‍तोः। प्रभुला बचन पाङ्‌मुला एला शत्रुदा मोलम पिन्‍गो। य्‍हाङला आलदा, आमादा, नान्‍दा, ज्‍योदा आहिन। य्‍हाङदा बिरोध लबा शत्रुदा। हालेलुया। तयार मुला कि आरे ह्राङनी? खेन्‍स्‍युगो। बिचार लइ य्‍हाङसे तिनीला चु बचनदा। य्‍हाङसे बिचार लइ। चुरी अर्गु ताम 15 पदरी तिग पाङ्‌मुला भिसम, ताङ्बागदेदेन छ्‌याम एएनोन ताङ्‍गो, नेबागदेदेन छ्‌याम एएनोन नेगो। तर दुःख तसी क्राबागदेदेन छ्‌याम एएनोन क्रागो। हालेलुया। या ताङ्बागदे ताङ्‍तोःजी, दुःख नाबागदे दुःख ततोःजी। चुदा विशेष लसी, होइन, हालैल दिमरी य्‍हाङला म्‍हि सिबा म्‍हाबा तजी भिसम थेरी दुःख तजी, दुङ्गाल तरी मुला। य्‍हाङ चा थेरी निसी धन्‍यवाद येशू भिसी वाइ गोसी आतबा, स्‍यासी आतबा, थेला दुङ्गालरी य्‍हाङएनोन सहभागी ततोःला। दाते चु ल्‍हानान कालला परिक परिकला थरी थरीला ताला ख्रीष्‍टियान गातोन है। नामसरके म्‍हि सिजी जब थेरी आने हो, म्‍हि सिबा ग्‍लार ख्रीष्‍टियान निबार आत, थेरी स्‍याबारी आत। चु जम्‍मान फटा ताम हिन चु। ह्रङ्बा फटा सिचा चा य्‍हाङनी रोगब लतोः तारेम। प्रभुला बचन निबा मुला, जुन ग्‍लारी दुःख तमुला थेरी निउ। भोजला दिमरी भन्दा शोकला दिमरी निउ। चिगो, चुरी बचनसे चुनोन पाङ्मुला, एनीगदे ताङ्बागदेदेन छ्‌याम एनीएनोन ताङ्‍गो, निगो। है, दुःख तसी क्राबागदेदेन छ्‌याम एनीएनोन क्रागो। थेरी चा थेन्‍दा दुःखरी सहभागी तउ, थेन्‍दा दुःख तबादेरी उत्साह पिन्‍गो। हालैला नाम सरग्‍यार ख्रीष्‍टियान आहिन तर म्‍हि सिरी मुला। होइन? ङाच्‍छा ङाच्‍छा चु ल्‍हानान चि ख्रीष्‍टियान गाइ थेराम ताम लोप्‍जी, य्‍हाङ सिबा ग्‍लार निबारी आतबा, सिबा ग्‍लार स्‍याबारी आतबा, वरङ्बा आतोःबा तबा ताम लोप्‍बाइ लमा तिनी य्‍हाङदा बिरोध तबा हिन्‍ना। सिगो। थेतबासेलमा य्‍हाङदा ङाइ चा पाङ्ला, जहाँ चा म्‍हि सिमुला नि, य्‍हाङला आफन्तगदे सिबा म्‍हाबा तजी, दुःख तजी भिसम य्‍हाङ थेरी दुःखरी सहभागी ततोःबा, थेदा ह्रो लतोःबा। हालेलुया। प्रभु बचनसे चुनोन पाङ्मुला। थेनोन य्‍हाङसे सत्‍यला माया, य्‍हाङसे गिसी अर्गुला माया। हालेलुया। थेतबासेलमा चुरी अर्गु ताम तिग मुला भिसम, है, जम्‍मान म्‍हिगदेदेन छ्‌याम ढिक्‍सी चिउ। एनीगदेसे खाइमै घमण्‍डी आलउ, तर सोझो म्‍हिगदेदेन छ्‌याम संगत लउ। हालेलुया। घमण्‍डी आलना, घमण्‍ड आलना, सोझो म्‍हिगदेदेन छ्‌याम य्‍हाङसे संगत लतोःबा। य्‍हाङला संगत तिनी हाइराङ मादिन मुला। योदेन संगत लसम योनोन दोला, फटादेन संगत लसम फटा दोला। य्‍हाङला म्‍हेमेगदे थेह्रङ्बान सुङ्‍गो ङाच्‍छा। है? गिदङ्गीला संगत लसम ल्‍हानान वाइ गोबा म्‍हि दोला। गिदङ्गी भिमुला, गिदङ्गी भिजा वाइ गोबा म्‍हि। चिगो। तम्‍बा काइदेन, है? तम्‍बा गन्‍बाला संगत लसम तम्‍बा गन्‍बा दोला। योला संगत लसम यो दोला, फटाल संगत लसम फटा दोला। थेतबासेलमा चुरी येशूला बचनसे पाङ्‌बान मुला तिनी य्‍हाङदा। होइन? ज्‍यबा सोझो म्‍हिगदेला संगत लउ, य्‍हाङएनोन सोझो दोला। परमेश्‍वरदा तेन्‍बागदेला संगत लउ, य्‍हाङए परमेश्‍वरला सन्‍तान ह्रङ्‌बा दोला। प्रभुला बचन चुरी पाङ्‌बान मुला, खाइमै घमण्‍डी आदोगो। गाते समय य्‍हाङ ङा ह्रङ्‌बा हालै आरे, ङाइ प्रचार लबा जे ठिक, ङाला बचन ठिक, तर हालैला बचन ठिक आरे, येशूला बचन जे ठिक मुला जम्‍बुलिङरी। हालेलुया। हालैसे प्रचार लबा ताम ठिक आरे, तर येशूला बचन चा ठिक मुला है त। आमेन। येशूला बचन प्रचार लतोःला य्‍हाङसे। हालेलुया। येशूरी जीवन मुला, मुक्ति मुला, धर्म मुला, जुनी मुला, आनन्दला चिनी मुला, आनन्दला ग्‍याम मुला भिबा ताम य्‍हाङसे खाइमै म्‍लेःबारी तसेला, म्‍लेःसेला आदे मुला, य्‍हाङसे घोना लतोःसेल मुला य्‍हाङला जातिदा। हालेलुया। अर्को 17 पदमा हुना, खालैसे आज्‍यबा लजी भिदेमा एसे थेदा आज्‍यबा आलउ। तिनी य्‍हाङला बदला किन्‍बा गे मुला, य्‍हाङदा आज्‍यबा लइसम य्‍हाङदा आज्‍यबा लतोःबा, थेसे सराप भिसम य्‍हाङसे सराप भितोःबा, थेसे भङ्सम य्‍हाङसे भङ्तोःबा। चु य्‍हाङला संसारला म्‍हिला चु स्वभाव हिन्‍ना, म्‍हिला स्वभाव हिन्‍ना। चु स्वभावदा य्‍हाङसे थातोःजी येशूला बचनरी। चु स्वभावदा येशूला माया थातोःजी, येशूला कासे य्‍हाङसे भ्‍याङ्तोःजी। हालेलुया। थेतबासेलमा ह्राङदा एदा खालैसे आज्‍यबा लजी भिदेमा एसे थेदा आज्‍यबा आलउ, बरु जम्‍मान म्‍हिगदेदेन छ्‌याम ढिक्‍सी ताङ्सी चिबारी भङ लउ। हालेलुया। चाहे म्‍हिसे फटा भिगै, चाहे म्‍हिसे य्‍हो भिगै, चाहे म्‍हिसे आज्‍यबा भिगै, थे चासोला विषय आरे। ङा येशूरी ठिक मुला। हालेलुया। हरेकसे सुङ्‍गो, ङा येशूला बचनरी ठिक मुला। हालेलुया। ङा येशूला कासे ठिक मुला भिसी य्‍हाङसे घोषणा लइ। आमेन। अनि अर्को ताम 18 तिउला, खम्‍तेधोना एनीगदे जम्‍मादेन ढिक्‍सी चिउ, जम्‍मादेन छ्‌याम ढिक्‍सी चितोःबा खम्‍तेधोना य्‍हाङ, चाहे शत्रु मुगै, चाहे मित्र मुगै, चाहे बामन हिन्दू मुगै, चाहे मुस्लिम मुगै, चाहे जुनसुकै मुगै, खम्‍तेधोना य्‍हाङ ढिक्‍सी चितोःला। हालेलुया। ढिक्‍सी चिबा कोसिस लतोःला। तिनी य्‍हाङदा है ख्रीष्‍टियानगदे चा डलरी तिग तिग भिसी य्‍हाङदा के भन्‍मुला? सराप यो भन्‍मुला? दादे चु अनलाइन सिजुगदे देख्ते कमेन्ट च्‍याजी भिसम भ्रिबान मुल थेरी। नगीगदे भिसी भ्रिमुला। सिगो, हैन? चु चा विदेशी धर्म, ह्राङला आमा चुङ्बागदे भिसी भ्रिबान मुला। ओन्‍स्‍यान थेला बुद्धि आबान ओदेन हिन्‍ना, थे भ्रिगै, ओन्‍स्‍यान थेला छेरेङ्‌गै, ग्‍यार्जा तोङजा छेरेङ्‌गै, य्‍हाङसे छेरेङ्‌गै भिसी मोलम पिन्‍तोःबा। हालेलुया। य्‍हाङदा मोलम पिन्‍बा जाति प्रभुसे सोबा मुला। हालेलुया। है? दादे ङादन च्‍याजी भिसम मदन तामाङ ह्रङ्‌बा फटा म्‍हि हालै आरे भिसम माइ पाङ्‌बान मुला सिगो। है? हो त पास्टर मदन तामाङ दलाल फटा ठेकदार, धर्मला ठेकदार भिसी पाङ्‌मुला जम्‍मासे। हो, थेसे सेबा, थेला सेमरी जुन मुजी थे ताम थोन्‍जी, ओन्‍स्‍यान थेला छेरेङ्‌गै। ग्‍यार्जा तोङजा गन्‍दी रेङला छेरेङ्‌गै भिसी य्‍हाङसे मोलम पिन्‍तोःबा। हालेलुया। तिरी गोर थेला सेम ठ्वाङ्सी पुइ जुला। आजु सम थे प्लेट नाइसी सिला। है? य्‍हाङ थेला प्राण दोसारे, तर य्‍हाङसे चा प्रार्थना लतोःबा। हालेलुया। मोलम पिन्‍तोःबा। हालेलुया। थेतबासेलमा चुरी पाङ्‌बान मुला, एनीगदे खम्‍तेधोना जम्‍मादेन ढिक्‍सी चिउ। चाहे शत्रु मुगै, चाहे मित्र मुगै, चाहे ज्‍यबा म्‍हि मुगै, चाहे नइबा म्‍हि मुगै, ढिक्‍सी चितोःबा य्‍हाङ। हालेलुया। य्‍हाङसे माया लतोःबा। चुरीम पाङ्बा मुला, एदा सराप पिन्‍बागदेदा एसे मोलम पिन्‍गो। एदा सताब लबागदेदा, एदा केबागदेदा एसे आकेगो, तर मोलम ह्रीसी पिन्‍गो। आमेन। तिनी मोलम ह्रीसी पिन्‍बा जाति हिन्‍ना। राष्ट्रला लागिरी, देशला लागिरी, य्‍हुलदेन य्‍हुलबाला लागिरी प्रार्थना लबागदे चा य्‍हाङगदेन हिन्‍ना। हालेलुया। तिनी य्‍हाङग्‍यामसेन चु देशरी शक्तिशाली प्रभुला राज्‍य भतोःमुला। थेला लागि ह्राङदा ताम्‍बान मुला तिनी। ह्राङ जाते कोडागिरी चुकुडी स्‍युबा ह्राङ छोर्बान मुला। ह्राङदा परमेश्‍वरसे शक्तिशाली राज्‍य बाबा जाति ताम्‍बान मुला। ह्राङ तयार तस्‍युगो। आमेन। ह्राङ ङा तयार ततोःबा। अनि अर्को ताम चुल तिग मुला? एनीगदेसे है बदला आकिन्‍गो। थेसे सराप भिसम एसे सराप आयु भिबा चु बदला किन भिबा चा। एदा ग्‍याम गुसी काङक्‍युइ लतोः भिसम य्‍हाङसे ग्‍याम गुसी घोडासे प्‍ल्यात्त पुङ्बारी आतबा। बदला किन भिबा चा चु हिन्‍ना। तर परमेश्‍वरला छ्‌यारी जिम्‍मा पिन्‍गो। हालेलुया। दादे य्‍हाङला है चुरी जुकजुकधोना तेन्‍स्‍याबा धर्म भिबा य्‍हाङला अब चु नान्‍बा ज्‍योज्‍यो आले नाना आङासे य्‍हाङदा ल्‍हानान दुःख पिन्‍मुला। ग्‍ला ग्‍लारी अस्तिला च्‍याल्‍छ्‌याउ नवलपरासीरी, होइन, विश्‍वासीगदेदा तोबा ग्‍याङ्‍बा लसी आइमैगदेदा मोसो का म्‍लाङ म्‍लाङबा म्‍लाङै पुच्‍छे भोर्सी घेरा लबा ताप्‍बा मुला। सिगो, थेनीगदे य्‍हाङसे मोलम ह्रीपिन्‍तोःबा। थेदा य्‍हाङसे येशूला छ्‌यारी स्‍योल्‍तोःबा, परमेश्‍वरला छ्‌यारी स्‍योल्‍तोःबा। प्रभु, चु दुःखदा ह्राङसेन सिला, चु म्‍हिगदे ह्राङसेन मोलम पिन्‍गो भिसी य्‍हाङसे पाङ्तोःबा। थे म्‍हिला सेम पोसेला मुला। हालेलुया। है, थेन्‍से य्‍हाङला चर्चरीक्‍यार खसी य्‍हाङदा म्‍लाङ पुच्‍छे भोर्बान लमा य्‍हाङसे मन्‍दिररी निसी मन्‍दिरला पुजारीगदेदा पुच्‍छे भोर्जी भिसम चु देश तिल लला? म्‍लाङ भोर्जी भिसम चु य्‍हुल्‍सा तिल लला? य्‍हुल्‍सा चिन्‍ना नाश तला। तर थेला बदलारी य्‍हाङसे माया लतोःला। थेला बदलारी परमेश्‍वरला छ्‌यारी थे म्‍हिदा जिम्‍मा पिन्‍तोःबा। आमेन। जिम्‍मा पिन्‍तोःबा। हालेलुया। प्रभुला बचन, तिग्‍दा भिसम प्रभुला बचनरी चुह्रङ् भ्रिमुला, बदला किन्‍बा गे ङाला हिन्‍ना। परमेश्‍वरसे सुङ्बान मुला, बदला किन्‍बा गे ङाला हिन्‍ना। एनीगदे जे बदला आकिन्‍गो, बदला ङाइनोन किन्‍ना भिसी येशू सुङ्बा मुला। परमप्रभु परमेश्‍वरसे सुङ्बान मुला। परमप्रभुसे सुङ्बा चु, हेरे, सिगो य्‍हाङदा। बरु अर्को ताम चा तिग भिना, बरु एला शत्रु ख्रेन्‍बा मुसम थेदा चबा थुङ्बा पिन्‍गो, थे ख्रेन्‍बा फुइबा मुसम थेदा चबा थुङ्बा पिन्‍गो, चुह्रङ् लैजम थे ह्राङनोन पेसी निला। हालेलुया, हालेलुया। तिनी य्‍हाङदा बिरोध लबा शत्रुलाम ताङ लागि ख्रीष्‍टियान ज्‍योज्‍यो आले न्‍हङरी चुकी पिन्‍बा चलन ख्‍लाइदा ति। चर्च चर्चनोन टोकोल टोकोल लसी बोलाबा पास्टरगदे दोन थोन्‍जी सिगो। प्रभु येशू तिग सुङ्मुला? गोर ङा ज्‍योज्‍यो आलेगदे, ज्‍योज्‍यो आलेगदे निबा ग्‍लारी, "प्रभु येशू, ङन्‍ना ज्‍योज्‍यो आलेला आङसा बोलै पिन्‍गो" भिमा, येशूसे तिग भिजी? येशूसे तिग सुङ्जी भिमान बाली, "एनीगदेला आङसा बोलाबा अधिकार ङादा हाजी पिन्‍जी? ङा थे लबारी खबा आहिन, ङा स्‍वर्गला राज्‍य य्‍हेन्‍दा पोङ पाङ्‌बारी खबा, मुक्तिदेन थार्बाला गेला उन्‍बारी खबा हिन्‍ना" भिजी। येशू ताम थे आङसा बोलाबा अधिकार आरे भिसम तिनी चु नेपाल य्‍हुल्‍सा च्‍याजी भिसम परमेश्‍वरला मण्‍डली, परमेश्‍वरला दिम, परमेश्‍वरला जग्‍गा बोलाबा अगुवा पास्टरगदे थोन्‍जी सिगो। गाते ङाज्‍याङ, येशू भन्‍दा ङाज्‍याङ म्‍हिगदे थोन्‍जी यम्‍बुरी। नेपाल य्‍हुल्‍सारी तिनी य्‍हाङसे चा चु लबारी आतबा। चुह्रङ्बा ताम म्राङ्सी य्‍हाङ निराश ततोःबा तामगदे आरे। तिग्‍दा भिसम य्‍हाङ आम्राङ्बागदे चा परमेश्‍वरसे दारे म्राङ्बा ग्‍लारी तेःबान मुला। हालेलुया। उच्‍च ग्‍लारी य्‍हाङ एकदम छुम्‍सी चिबा म्‍हिगदे न्‍हदारेम परमेश्‍वर चा तेःबान मुला। आमेन। थेतबासेलमा येशूला बचनरी, प्रभुला बचनरी सुङ्बान मुला। है, बुद्धिमानगदेदा पेःना लबारी मूर्खगदेदा ताम्‍बान मुला। बङ्बागदेदा पेःना लबाला लागिरी रोगीगदेदा, कमजोरगदेदा ताम्‍बान मुला भिसी प्रभुला बचनरी सुङ्बान मुला। चु बचन चा दारेम पूरा तबान मुला। है, चु नेपाल य्‍हुल्‍सारी संसारभरि च्‍याजी भिसम दान्‍दे ल्‍हानान म्‍हिगदे गिसी अर्गुदा बिरोध लबा, थेला डिनोमिनेसन ठिक आरे, थेला चु अगमवाणी पाङ्बा ठिक आरे, चुला चा अन्‍य भाषा पाङ्बा ठिक आरे, चु ढ्वाला सेजबा ठिक आरे, चु ढ्वाला सेजबा स्‍वर्गरी आनि भिबा, चुह्रङ्बा नइबा तामरी तिनी कोल्‍सी चिमुला य्‍हाङला म्‍हिगदे, य्‍हाङला वरिष्ठ बाइबल विद्वानगदे चुह्रङ्बा न्‍हङरी कोल्‍सी चिमुला। तर म्‍हङला बन्‍धन न्‍हङरी चिबा म्‍हिगदेदा हैराङ लसी थार्ना लइ, हैराङ लसी फेरि म्‍हङला साङलागदेदा हैराङ लसी टाङ्गी भिबा ताम चा होशियार तबा आरे। दारेम य्‍हाङ चु य्‍हाङला जेनेरेसन य्‍हाङसे चा दारेम घोतोःजी कि म्‍हङला शक्ति न्‍हङरी चिबा तामाङ ज्‍योज्‍यो आले नाना आङागदे जात जातिगदे बेनातन थार्बा ग्‍याम उन्‍तोःबा, थेला बन्‍धन तिनी य्‍हाङसे टाङ्तोःबा, थे टाङ्बान लागिरी चा येशूला माया थोतोःबा। आमेन। येशू ख्रीष्‍टला मायारी खसी तिनी य्‍हाङसे चु ग्‍याम टाङ्सेला मुला। हालेलुया। चु नइबा ताम टाङ्सेला मुला। चुरी पाङ्‌बान मुला, एनीगदे ह्राङसे ह्राङदान मान आलउ, मान आमाइगो, एनीगदे घमण्‍डी अहंकारी आतउ भिसी येशूसे सुङ्बा मुला तिनी। है, य्‍हाङ धनला घमण्‍डी, बुद्धिला घमण्‍डी, थियोलोजिकलला घमण्‍डी, पढाइला घमण्‍डी तबान मुला। हो, थेगदेदा पेःना लबा लागिरी तिनी य्‍हाङ ह्रङ्‌बा पढब आलबा सोझो म्‍हिगदेदा दारेम परमेश्‍वरसे थीबान मुला, य्‍हाङ तयार ततोःला। हालेलुया। नेपाल य्‍हुल्‍सारी जे च्‍याजी भिसम लगभग सरकारला जनगणना जम्मा 12-13 लाख तामाङ म्‍हि मुला। तर विश्‍वभरि तामाङ च्‍याजी भिसम 50 लाख भन्दा बढी, 65 लाख भन्दा बढी तामाङगदे मुला। थे तामाङगदेला गुङरी परमेश्‍वरला वचन भोर्सी थे तामाङगदेदा शैतानसे खीसे थान्‍बा च्‍याल्‍दा टाङ्बा तिनी ह्राङदा ताम्‍बान मुला। होशियार लउ, ह्राङ तयार तउ प्रार्थना लबारी। हालेलुया। ङा तयार तउ, ङादा ताम्‍बान मुला। हालेलुया। य्‍हाङदा परमेश्‍वरसे चु जिम्‍मेवारी पिन्‍बान मुला। थे जिम्‍मेवारी पूरा लबारी चा तिनी येशूसे लबा ह्रङ्‌बा माया लसी य्‍हाङ भ्रतोःसेल मुला। आमेन। येशूला माया थोसी य्‍हाङ भ्रतोःसेल मुला। तिनीला चु वचन चा चुनोन हिन्‍ना। य्‍हाङदा चा हल म्‍हिसे तिलागो भिगै य्‍हाङदा चासोला विषय आरे। ङाइ दोलोन पाङ्जी है। मदन तामाङ फटाहा, यो, ठग, दलाल, जुनसुकै भिगै ओन्‍स्‍यान ङा येशूला ङाच्‍छा ठीक मुला। हालेलुया। मार चा जहाँ भ्याङ्सै मार, क्‍लिरी भ्याङ्सै मारनोन हिन्‍ना, मेरी भ्याङ्सै मारनोन हिन्‍ना, सुन कहिले पनि हराउँदैन, सिगो। सुनको गुण कहिले पनि हराउँदैन। चाहे आगोमा फाल्नुहोस्, चाहे गुहुमा फाल्नुहोस्, चाहे सुँगुरको नाकमै लाउनुहोस्, यसको गुण, मारला गुण खाइमै म्‍हासेला आरे। थेतबासेलमा य्‍हाङ येशू ख्रीष्‍टसे छुम्‍बागदे म्‍हिसे चाहे यो भिगै, चाहे फटाहा भिगै, चाहे नुङ्मो भिगै, परमेश्‍वररी शक्तिशाली रूपरी खडा तबा भिगजा य्‍हाङ लोङ्सेला आरे। हालेलुया। एगदेदा मोलम रिदो ल्याङ्से। आमेन। दारेम य्‍हाङ त गुङरी परमेश्‍वरसे अचम्‍मदेन उदेकला गे लबान मुला। परमेश्‍वर सँगै छुटकारा ताम्‍बा पबान मुला। थेतबासेलमा य्‍हाङ शक्तिशाली य्‍हाङ तयार ततोःबा। ज्‍योज्‍यो आले नानागदे, य्‍हाङ कोठा न्‍हङरी चिकन चुपचाप चिबा आहिन। ह्राङनीसे दारेम बेना पद्दा बेना प्रार्थना लतोःबा। सकेसम्म एक छाक सोजी प्रार्थना लतोःबा धुइ खाजी दारेम। चिगो। चौतर्फीग्‍यामसे दाते ख्रीष्‍टियन न्‍हङरी ह्राङ ह्राङ न्‍हङरी छेबा बङ्बा तबान मुला। अनि अर्गु जातिगसे ओतेन य्‍हाङदा विरोध लबान मुला। तिग्‍दा य्‍हाङ गिक आतबासे लमा हिन्‍ना। थेतबासेलमा तिनी येशूला मायारी य्‍हाङ जबसम्म गिक तला तबसम्म परमेश्‍वरसे य्‍हाङदा शक्तिशाली गे लला। जबसम्म य्‍हाङ गिक आत तबसम्म य्‍हाङसे शक्तिशाली गे लबारी खम्‍सेला आरे। थेतबासेलमा ज्‍योज्‍यो आले नानागदे, जुन जुन ग्‍लासे तिनी ह्राङसे च्‍यास्‍युबान मुला चु वचन, अनि चु वचन चा परमेश्‍वरला वचन हिन्‍ना। चु वचनरी टेकअप तसी चु वचनरी भ्रसी जब य्‍हाङ तयार तला नि परमेश्‍वर शक्तिशाली गे लसेल मुला। हालेलुया। चिन्‍ता फिक्री जम्‍मान प्रभुला छ्‌यारी च्‍योल्‍गो। थेतबासेलमा 12 पदरी ङाइ दोःसी दोहोर्‍याब लला। एनीगदेसे जुकजुकधोनाला जुनी य्‍हाङला भिसी लबा आशरी ताङ्‍गो। हालेलुया। जस्तोन दुःख तसै नासी चिउ, सदन जान्‍सी प्रार्थना लउ। हालेलुया। चु तीनवटा ताम चुरी प्रभुला वचनरी सुङ्बा मुदिम य्‍हाङदा है। ज्यार्ती ग्‍योइरी मुजी भिसम, आफ्नो आशामा आनन्द गर, सङ्कष्टमा धैर्य धारण गर, प्रार्थनामा निरन्तर लागिरहो। हालेलुया। निरन्तर है, तिनी प्रार्थना लजी जिन्‍जी आहिन। सदन चाहे य्‍हाङ बु खउ, चाहे य्‍हाङ स्‍योङरी भ्रउ, चाहे गङरी भ्रउ, चाहे छि खन्‍गो, चाहे मेमुइला ङे ङेउ, थे धुइरीन य्‍हाङसे प्रभुदेन छ्‌याम ताङ्सी ताङ्सी प्रार्थना लतोःबा, प्रभुला चर्चा लतोःबा, प्रभुला वचनला चर्चा लतोःबा। हालेलुया। चु ताम य्‍हाङसे गोतोःसेल मुला। ज्‍योज्‍यो आले नाना आङागदे, परमेश्‍वरला जनगदे, परमेश्‍वरला अभिषिक्त जनगदेला गुङरी ङाइ तिनी चु वचन ङाइ पाङ्‌बान मुला है। जम्‍मान ग्‍यामसे ह्राङनीसे सान स्‍युगो, तिनीला वचनसे ह्राङला सेम थुर्जी तला भिसी ङाइ म्‍हन्‍बा मुला। साँच्‍चिन येशूसे लबा ह्रङ्‌बा माया तिनी य्‍हाङसेनोन लजी भिसम चु अशान्‍तिला घेलाम भिबा चा तिगैनोन खसेला आरे। हालेलुया। घमण्‍ड आलउ भिसी चुरी पाङ्‌मुला, झन म्‍हिसे बढी घमण्‍ड लबान मुला। थेतबासेलमा है, चु घमण्‍डदा य्‍हाङसे माना लतोःबा येशूला मिनरी। येशूला कारी य्‍हाङसे नाश लतोःबा, येशूला कारी य्‍हाङसे नाश लतोःबा। चुरी पाङ्‌मुला, एनीगदेसे ह्राङला ज्‍योज्‍यो, आले, नाना, आङादा ह्रङ् लसीन अर्गुगदेदा, स्‍य्‍हान्‍दो म्‍हिगदेदा माया लउ भिसी पाङ्‌मुला। जब स्‍य्‍हान्‍दो म्‍हिदा य्‍हाङसे माया लबा चुला, तब थेरी परमेश्‍वरला माया खला। आमेन। परमेश्‍वरला माया खला। हालेलुया। जम्‍मादा परमेश्‍वर मोलम छ्‌युगै।